Nau Ntơm, nkô̆ 26, bơh trong 12 tât 22. Mâm nau he saơ ta? Dăn lĕ rngôch oh nur oh nô geh nau Brah Ndu ngơi tâm ti, jêh ri pơk uănh ta nây, jêh ri gâp dăn răk ta nau Brah Ndu ngơi. Jêh ri ta ăp dơm jêh ta kalơ nây, jêh ri oh lun păng dơm. Jêh ri he srôi păng ma pa gre gre ta nây, oh lun mra jêng nau ma nai nê geh ma pa ueh lơn. Jêh ri năng ai lah he saơ hơi ta kalơ nây. Tơ lah mbu nau hŏ saơ jêh, jêh ri gâp dăn răk ta. Bơh ndrom samƀŭt nau Brah Ndu ngơi Nau Ntơm, nkô̆ 26, trong 12 tât 22, lah ma he pô aơ. Isăk tuch ntil găr tâm n'gor nây, jêh ri năm nĕ păng geh hao âk lơn 100 tơ̆. Yorlah Brah Yêhôva ăn nau ueh uĭn ma păng. Păng jêng ndrŏng, drăp ndơ păng ntop mro tâm ăp nar kŏ tât păng jêng bunuyh dŭt ndrŏng ngăn ngên. Để cho nó luôn, cho nó tương đồng. Păng geh âk biăp, âk ndrôk, jêh ri âk phung gŭ rhŏ, yor ri phung Philistin khek pianh ma păng. Lĕ rngôch ntu dak phung oh mon Abraham mbơ̆ păng kuih, aƀaơ aơ phung Philistin brôi lơi ma neh lĕ rngôch. Cho nó tương đồng. Amalek ma Isăk: Ăn may du luh bơh hên, yorlah may lĕ geh jêng rlau ma hên jêh. Pô ri Isăk du bơh ntŭk nây, păng dâk ngih bok tâm rlŭng Gêra, jêh ri gŭ ta nây. Trong 18. Isăk lŏ kuih tay ăn ăp ntu dak ơm bu kuih jêh tâm rnôk Abraham mbơ̆ păng. Jêh ri jêh khĭt Abraham, phung Philistin brôi lơi ntu dak nây, jêh ri păng moh ntu dak nây tĭng nâm mbơ̆ păng hŏ moh jêh. Tơ lah phung oh mon Isăk kuih đŏng dak ntu tâm rlŭng, jêh ri geh mâp dak ntu luh rdŭl. Trong 20. Phung chiă biăp ƀon Gêra tâm djrel đah phung chiă biăp Isăk, lah: Dak aơ jêng hên đê. Yor ri păng moh ntu dak nây jêng Êsek, yorlah phung chiă biăp tâm pit đah păng. Jêh nây phung oh mon lŏ kuih du ntu dak êng, jêh ri bu lŏ tâm pit đŏng. Pô ri păng moh ntu dak nây jêng Setna. He uănh trong 20 lĕ gĭt nây. Isăk chalơi ntŭk nây hăn kuih du ntu dak êng, jêh ri ntu dak aơ mâu hôm geh nau tâm pit đŏng. Păng moh nau ntu dak aơ jêng Rêhôbôt, jêh ri lah: Aƀaơ Brah Yêhôva ăn jêh ma hên du ntu dak huy ngăn, du ntŭk huy ngăn, jêh ri hên mra geh jêng tâm n'gor aơ. Dăn he dâk lĕ rngôch, he yơk ndrel trong tơm. He răk ta nây, he pơm dĭng, nau ngơi lah. Gâp răk lor, jêh ri he uănh nây: Ơ phung kloh ueh Brah Yêhôva, klach yơk hŏm ma Păng, yorlah mbu nơm klach yơk ma Păng mâu mra pưt kƀah ôh. Nau Mprơ Ơm, nkô̆ 34, trong 9. Nguay, bar. Hơi phung kloh ueh Brah Yêhôva, klach yơk hŏm ma Păng, yorlah mbu nơm klach yơk ma Păng mâu mra pưt kƀah ôh. He răk nau Ănglê đŏng. The Lord's holy people should fear and respect him. Those who respect him will always have what they need. He răk nau Yuăn đŏng. Hỡi các thánh của Đức Giê-hô-va, hãy kính sợ Ngài, vì kẻ nào kính sợ Ngài chẳng thiếu thốn gì hết. Amen. Dăn he gŭ, lah ueh Brah Ndu khlay ngăn ngên ăn ma mpôl phung he ôi aơ. Ăn lĕ rngôch phung he geh tăng ndrel nau Brah Ndu ngơi. Trong tơm he saơ ta tâm ndrom samƀŭt nau Brah Ndu ngơi, ntĭm ma he ôi aơ, Nau Mprơ Ơm, nkô̆ 34, trong 9. Hơi phung kloh ueh Brah Yêhôva, klach yơk hŏm ma Păng. Yorlah mbu nơm klach yơk ma Păng mâu mra pưt kƀah ôh. Mâu mra pưt kƀah. Mâm he saơ nau klach yơk ma Yêhôva Brah Ndu jêng khlay ir kơt nây? Mâm nau klach yơk ma Brah Yêhôva Brah Ndu jêng jru ir kơt nây? Tât Kôranh Brah mât ton, tât Kôranh Brah ăn nơm i klach yơk nây mâu pưt ndơ, mâu kƀah ndơ, mâu lah he lah, mâu tŏng ndơ. Nơm klach yơk ma Kôranh Brah. He saơ nau Brah Ndu ngơi ăn ma mpôl phung he. He saơ nau mbu nơm klach yơk ma Păng mâu mra pưt kƀah ôh, jêng drăp ndơ păng dŏng dôl he gŭ rêh tâm rnglay săk. Nây yơh jêng nau he nti nkah ndrel ôi aơ, oh nô ruh me. Nar aơ he nti ndrel tâm nau Brah Ndu ngơi. Dăn bu Jimmy sŏk control, bu lu ngên pe ma bơh bơh. Nây yơh jêng nau nti ma he ôi aơ. Dăn Brah Ndu kơl phung chroh he, lĕ rngôch he jêng phung u. Dăn Kôranh Brah kơl he, lĕ rngôch he jêng phung che. Dăn Kôranh Brah kơl lĕ rngôch he jêng phung oh, phung hên, phung oh, phung mon. Ăn he nti ndrel nau Brah Ndu ngơi aơ, mâm ƀư gay ma he jêng du huê rêh gĭt klach yơk ma Kôranh Brah. Mâm ƀư gay ma he jêng du huê rêh gĭt klach yơk ma Kôranh Brah. Ri i bôk nau he nti nar aơ, du huê rêh gĭt klach yơk ma Kôranh Brah. Yor ri nar aơ he nti, nau nti aơ lĕ khlay ngăn ngên, gâp mĭn lah pơh bơh năp nơh he nti du huê rŏng ma Kôranh Brah âk lơn. Nar aơ he nti du huê rêh gĭt klach yơk ma Kôranh Brah. Mâu jêng nau bu nkoch bri lôch năm i tâm lơh. Năm tâm lơh nây năm 75. Nây jêng nây là giải phóng nây, Cộng hòa Việt Nam. Dôl mông i tâm lơh nây năm 74, 75 nây năm tâm lơh ngăn. Ƀon aơ nchuăt ƀon ri. Kơt he ƀon Dŭm Rŭng Bơ Vong, ƀa ƀă nchuăt Ti Drôn. Ƀa he ƀon mpeh ma hên Chi Dâng ri, ƀa ƀă nchuăt mpeh ma Lâm Đồng, ƀa ƀă nchuăt mpeh Bình Phước, oh nô Bình Phước, hên nchuăt mpeh Đắk Nông. Yơn ma nau tâm lơh tâm sreh mông nê, mông gĭt ôh ntŭk pôn, ntŭk krap. Geh du rnăk sa. Du rnăk sa aơ păng geh mir. Păng ê mir, ntŭk mir, ntŭk vườn păng nê, păng tăm play si. Tăm play đung, tăm play kroch, tăm play bŭng. Jêh ri tâm mir nây păng geh drăp ndơ dôl păng i mhŏ tâm lơh tâm sreh nê. Jêh ri păng sŏk drăp ndơ păng tăm nê păng tăch. Bar hê ur sai nê geh ngăn yơh jêng prăk rêl. Geh ngăn yơh jêng nơm bu mâm ƀư prăk rêl nê năp i tâm lơh nê. Jêh ri mông blau ôh nhôt. Bar hê ur sai khân păng sŏk prăk i tăch drăp ndơ, i play đung, play nôt, i play kroch, play bŭng păng tâm vườn nê. Jêh ri păng rvăt mah, rvăt vang. Jêh khân păng rvăt vang bar hê ur sai tâm chrăk, mâm prăk he mah he aơ, lah he jut du ntŭk aơ ma ntŭk ri, gĭt yŏng ma dơi, gĭt mâp phung jơh, mâp phung mhĭk, gĭt mah vang he aơ gĭt roh. Gĭt kơt ƀon he tâm ban nŭng, ƀon he mpeh ma che Andy nê vay nkoch bri. Năm tâm lơh nê sŏk chĭng, sŏk rlung, kuih neh, tăp ta ri. Aƀaơ geh ntŭk i khân păng hôm e kah gĭt. Geh ntŭk nê mâu hôm kah gĭt ôh jêh. Jêh ri bar hê ur sai aơ tâm ban nơh. Bar hê khân ur sai nê khân păng sŏk yăng kon nê, ăn rse mah, rse vang, rgên, lĕ rngôch drăp ndơ khân păng tâl yăng. Lŏ sŏ tâl yăng nê rdil he, jêh ri brôi sâu uănh ntŭk i tơm bŭng, tơm kroch păng vah vang nê, he tăp ƀơi nê. Bar hê ur sai khân păng tăp ta nê. Jêh ri khân păng du ntŭk êng. Du ntŭk êng khân păng du ƀon êng rêh ta nê. Khân păng jŏ năm bơh kơi, lăp plơ̆ sĭt đŏng gay ma uănh. Nhŭt tha lah păng, hăn chop rha ngar ngo khân păng. Tât uănh rha ngar ngo khân păng nê, mông geh ôh jêng kăt ơm, tơm bŭng kăt ơm, tơm kroch kăt ơm, tơm play đung play nôt kăt ơm. Ta nê lĕ bu gŭ jêh. Jêh ri uănh ta ntŭk aơ mông saơ đŏng tơm bŭng tơm kroch. Mâm ƀư? Jêh ri bar hê ur sai khân păng mâp ma kơl he i tơm ê mir ntŭk i păng ta ê nê. Ơ, hơi nuih hơi nô. Mian gŭ ta lĕ jŏ bơh? Ơ, hên gŭ ta lĕ jŏ hơi. A năng mian ê mir aơ mian gĭt đŏng? Ndơ hên tăp ta neh aơ khlay ngăn. Ri bar hê ur sai khân păng tâm gơm drăng păng. Bar hê ur sai i ê mir i ndơ aơ ntŭk khân păng. Tâm gơm jêh ri i sai pă lah ăn ê sŏk yăng kon i bơh kơi nê, kơi jêng nê u ta. Ndri ma sŏk yăng, rhi. Geh puăn nê bar hê ur sai ê tăp mah, bar hê ur sai ê mir, rhi nê kơp, i nhông, i rse, i rgên, rĭng mâu geh roh du rse. Jêh ri ta pay ta geh mah a lah ma phung i ê mir. Ơ yuh. Lah dah aơ năm khân ay ê mir ta aơ, mâm ay mâu dŏng du rse mah gâp tâm yăng aơ? Mâm ay mâu dŏng du lơ rgên, ma dŏng ma sa? Mâm pô lĕ bar hê ur sai aơ sĭt lah? Mâm bar hê ur sai aơ sĭt lah? Ơ yuh, ơ nô, hên rih ni ngăn. Hên kơnap ngăn đŏng. Hên mâu dơi dŏng ôh ndơ